Локтан во Комиын пӧртасны национальнӧй политика кузя канму уджтас. Тайӧ выль документ, мый ӧтувтас регионын став этнокультурнӧй туйвизь. Медшӧр могъяс йылысь висьталіс национальнӧй политика министр Роман Носков мӧд во кежлӧ бюджет дасьтӧм кузя сёрнитчӧм дырйи. Та могысь мӧвпалӧны урчитны 130 миллион шайтысь унджык, тшӧтш федеральнӧй кудйысь. Татьяна Супряткина паськыдджыка. Канму национальнӧй политика петӧ выль тшупӧдӧ. Локтан восянь Комиын заводитас уджавны торъя программа. Ӧнӧдз вужвойтыркостса юалӧмъяс видлавсисны сӧмын республикаса уджтасъяс подулын. Уджыс вӧлі вӧчсьӧ зэв ыджыд, ӧд Коми ӧтувтӧ ас борд улас 120 национальность. Впервые Государственный совет рассматривает работу. Медводдзаысь тайӧ канму уджтас ӧтувтас ас пиас став туйвизь, мый йитчӧма национальностьяскӧд, налӧн культура, кыв видзӧмкӧд. Депутатъяс пыдди пуктӧны вужвойтырлысь водзмӧстчӧм. Став автономияяслӧн уджӧ ми окотапырысь пыр пырӧдчылам и отсалам венны мытшӧдъяс, мый кыпӧдлӧны. Госпрограмма юкӧма некымын туйвизь вылӧ. Медшӧрыс — межнациональнӧй зыкъяс ӧлӧдӧм, войвывса войтырлысь традицияяс видзӧм, этнокультурнӧй ӧтмунӧм сӧвмӧдӧм. Особенностью комплексной программы является, что мы впервые воедино свели весь комплекс действий по государственной национальной политике. Кутам уджавны некымын туйвизьӧд. Ӧд ӧні уджтасыс лоас канму тшупӧда, сідзкӧ и позянлуныс миян лоас унджык. Республикаын уджалӧны 25 этношӧрин, а национальнӧй-культурнӧй автономияыс Комиын 52. Ӧтувтӧ ставнысӧ Вужвойтырлӧн ёртасян керка. Сёрнитны кӧ, шуам, Коми Республикаса войтырлӧн ёртасян керка йылысь, да, ми быд во нуӧдам матӧ 800 мероприятие, кодъяслӧн медшӧр могыс — тайӧ ӧтувтны, сибӧдны ӧта-мӧд дорӧ миян войтырӧс, уна сикас войтырӧс, кодъяс олӧны талун республикаын. Колӧ пасйыны, мый Коми Республикаын талун кежлӧ олӧ 120 гӧгӧр национальность. Быдӧнлӧн аслас кыв, культура, традицияяс. И миян медшӧр мог — медым вӧчны ставсӧ тайӧ озырлунсӧ видзӧм боксянь. А нӧшта тайӧ туйвизьын уджалӧ финн-йӧгра культура шӧрин, национальнӧй да этническӧй мода центр, творческӧй да ремесленнӧй мастерскӧйяс. Та мында этнокультурнӧй шӧриныс абу сэсся ни ӧти регионын. Моя оценка — это то, что на достаточно хорошем уровне. Миянлы Комиын татшӧм бура овсьӧ, ме чайта, мӧд ногыс тані оз вермы лоны. Став национальность ӧта-мӧдныскӧд ладӧн-мирӧн олӧны. Миянлы таын ёна отсасьӧ Ёртасян керка. Быд автономиялӧн эм торъя кабинет, став юалӧмын эм отсӧг, гӧгӧрвоӧм. Коді волӧ гӧститны ми ордӧ, завидьтӧны, кутшӧм бура миянлы тані овсьӧ. Этнокультурнӧй котыръяс уна во нин лоӧны власть да общественность костын йитӧдӧн: «Коми войтыр», «Изьватас», «Русь Печорская». Ӧтмунӧмлӧн водзмӧстчысьяс паныдасьлӧмъяс дырйи пыр кыпӧдлӧны медъёсь юалӧмъяс. Но кылӧны та вылӧ вочакыв. И тайӧ туйвизьын водзӧ кутасны уджавны канму уджтас подулын. Татьяна Супряткина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.